Vinaka. Kerea meda qarava na kena masu. Sa masu mada. Mami yacova mai na gauna bibi. Mami rogoci kemuni na Kalou. Kerea Turaga moni sogoti vuravura vei keimami. Ni dolavi lomalagi. Lutu mai na nomuni serau vakalou. Na lumuva, lutu na veibula vakadua sara. Eda na matamuni ena siga levu mai. Ni vosa na Kalou. Ni vosa mai ki vei keimami. Mami sa dabe vakarorogo na nomu. Veitalai keimami yani ki na dua na vuravura, ni vei keimami a biuti keimami kina. Keimami veivakararamataki vei ira se tu na buki ni kona kina keimami. Vakatugatana na nomu vosa, ni sa tala ni siga levu nidai. Na cava na veibula, na dabe na vakarorogo. Ni vei kovi ni kai na Kalou. Masu ni Jisu na neimami Turaga, na neimami Kalou. Vina, na lesoni nikua. Na tutu tiko mai na Luke. Kila ni vana qaravi kina na lesoni me baleti ira na cauravou kei na goneyalewa. A tautauvata tale ga mai na Luke na kena wase 15 me baleti ga na gone cidroi. A bibi kina sai koya na vuvale, umani ka maroroi kina na isolisoli. Ka oti ya mai caka tale e dua na vuli. Au tara tale kina na Luke na kena wase 15. Na nona lesu tale na gone cidroi. Ka na raica kina na nona tu wawa tale na tama ni gone me ciqoma na luvena ni sa lesu tale. Nikua, da mai rogoca tale kina na Luke wase 15. Da qai raica tiko ni vosa bula ni Kalou e ka bula, e sega ni ka mate. E levu tu na kena ibalebale ena noda bula. Au vakabauta ni ena vukei keda ena noda ilakolako vakavuvale, vakaveiwekani, vakalevu, vakasoloti ena vanua vou eda sa mai tiko kina. Na ulutaga au digitaka me noda na mataka vinaka nikua se na siga levu edaidai, na veivinakati tale. Na veivinakati tale. Ni da raica na lesoni e toka vei keda na mataka vinaka nikua, e vola vakamatata toka o Luke e dua na vosa vakatautauvata nei Jisu me baleta na vuvale, me baleta na iyau ni vuvale, me baleta tale ga na veiwekani se veimaliwai ena loma ni vuvale, na vakabauta kei na veivakabauti ena loma ni vuvale. E yaga me dei toka ena keda, vei keda na gauna oqo na italanoa nei Jisu. O koya a lia tamata kina na Kalou, ka sega ni talanoa nei Paula, se talanoa nei Mosese, se talanoa nei Pita, se dua tale, italanoa nei Jisu. Italanoa oqo e idusidusi vinaka duadua ni noda bula vakavuvale kei na igu ni yaloda ki na taudaku ni vuvale. E sa gole na gone me vaka na nona gagadre, ka laki vagataka na nona iyau ka nanuma na gone oqo ni nona taudua. E vagataka na iyau ena sala e nanuma ni vinaka vua. Ia, e qai tukuni ni vagataka ena sala vakamarau ca. A laki bula voli ena dua na vanua vakayawa sara mai na nona matavuvale. E sa vakila na nona bula na mataqali bula vakatokai na bula ni veiwekani. Na kai kena ikuri, na dravuisiga tale ga e tara na vanua e tiko kina. E rairai na cava beka na cauravou ni sai koya, ni sai koya na iyau levu kei iyau tudei ni nona vuvale. Ni sa vakanadaku na cauravou oqo, e sega wale ga ni vakanadaku o koya, e vakanadaku tale ga ni iyau talei ena nona matavuvale. Kena ibalebale sa iyau talei ni vuvale oqo sai koya na cauravou oqo. Ni sa yali ga na cauravou oqo, kena ibalebale sa lala na nona idavodavo. Sa lala na nona idabedabe ena gauna ni kana. Sa sega ni rawa na domona na veitalanoa vakavuvale se na veiwali vakavuvale. E sega ni lako wale ga na cauravou oqo. E kauta tale ga na iyau ni vuvale. Na iyau ni vuvale sai koya na moqosa, na yaca toka kina, na itovo ka kilai kina, kei na vuqa tale. E vaka e dua na rairai vakaloloma ni da dau nanuma toka ga na veimatavuvale ka veitalia sara na itutu cecere sara eda sa laki yacova, se tutu lolovira ni bula eda sa laki tu kina. Dua na cala levu e vakayacora na cauravou oqo, oya na nona sa vanadaku, nona vanadaku sa sega ni kila koya na nona vuvale. Ka sa sogota tale ga na gaunisala ni nona veiwekani se veitaratara kei na nona matavuvale. Ni vakavuli levu e tiko na vakasama oqo, oya ni dau guta tiko ga na yaloda na noda dui matavuvale. Se vakacava na yawa ni vanua sa lai toka kina na cauravou oqo, se vei keda da sa biuta mai na noda matavuvale, e tiko ga na gauna e dau mu lesu tale kina na yaloda meda lesu tale na vuvale eda susugi ka tuberi voli mai kina. Na noda biuta tu na vaka, na noda biuta tu ena vakasakasaka na noda veimatavuvale, na noda vakavuna na Kalou, na noda duka ka lesu tale na veimatavuvale. Ena kena dei tu ga na veimatavuvale oqo me ciqomi keda ka vakataudeitaki keda tale kina na loma ni matavuvale eda biubiu mai kina. Vei kedatou na veiwekani tou dabe ena mataka vinaka nikua, tou na veitalanoa tiko ga ena vuku ni lesoni e rogo tiko vei kedatou ena mataka talei nidai. Da raica tiko na nona biubiu na cauravou oqo, nona biuta mai na nona vuvale, ena nona sa lai ciqomi lesu tale na loma ni vuvale. Ia ni da vakawilika na vakasama ni lesoni oqo, biu tiko na ulutaga na veivinakati tale. Ni vakaraica toka se vakadeuca toka na lesoni oqo mai na vanua e toka kina na cauravou oqo, qai siro sobu na nona bula. Mai na totoka kei na vinaka ni bula e tu kina na cauravou oqo, nona kana mamau, nona moce vakavinaka, sa qai digitaka o koya e dua na digidigi se dua na vakatulewa me sa golevi vuravura mada. Niu vakawilika toka na lesoni oqo, au kerea me dou na dui raica toka na nomudou iVolatabu ena mataka vinaka nikua. Qai raica toka ni vitu na ikabakaba e siro sobu kina na cauravou oqo. Vitu na ikabakaba. Matai ni kabakaba e tukuna toka na tikina e 12. Sa kaya, ka sa kaya vei tamana ko koya na gone vei rau, i tamaqu, solia mai vei au na ivotavota ni yau o sa vota me noqu. Tamaqu, solia mai vei au na iyau o sa vota me noqu. Kena ibalebale sa tukuna na cauravou oqo vei tamana, solia mai vei au na noqu iyau. Matai ni kabakaba toka kina o koya me sa tekivu me siro sobu, sai koya na bula ni nanumi koya vakataki koya. Ya na matai ni kabakaba sa tekivu me siro sobu kina na cauravou oqo, nona nanumi koya vakataki koya. A sega ni nanuma o koya na vuvale e susugi mai kina. A tukuna o koya vei tamana, tamaqu, solia mai vei au na ivotavota sa vota me noqu. Ya na iyaloyalo ni bula ni tamata vakabauta ena gauna nidai, na gauna sa tekivu me siro sobu kina na bula. Ya na matai ni kabakaba. Noda nanumi keda vakataki keda. Eda sa sega ni nanuma o koya e kauti keda mai na vuravura oqo, na vanua eda susugi, e tuberi kina, ena loma ni lotu eda maroroi voli kina. Na kena ikarua e toka na tikina e 13. Me da wilika na tikina e 13. Au sa bogi ni tamata, au sa via tu nona vata, ka kila ga na nona, au sa tagi kina na nona, kina dua na vanua vakayawa, ka sa vakayalia kina nona iyau ni vakamarau. Karua ni kabakaba, sai koya na nona kocokoco, cauravou oqo. Sa kocova o koya na iyau, maroroi na loma ni vuvale. Mai na nanumi koya vakataki koya, sa taura o koya na iyau, sa kocova na loma ni vuvale. Ya na karua ni kabakaba. Sa tekivu me siro sobu na cauravou oqo. Na ikatolu ni kabakaba e tukuna tale tiko ga na tikina e 13. Ka sa lako tani ki na dua na vanua vakayawa sara, ka sa vakayalia kina na nona iyau ena valavala vakamarautaka. Kena ibalebale, nona sa biubiu na cauravou oqo, sa tawase tani mai na loma ni vuvale. Mai na bula ni nanumi koya vakataki koya kei na nona sa kocova na iyau me nona. Sa biubiu na cauravou oqo, sa kena ibalebale sa tawasei mai o koya na vuvale a susugi kina. Ia na iyaloyalo ni bula ni noda sa tawasei tani mai na liga loloma ni Kalou. Baleta na cava? Ni da sa nanumi keda ga vakataki keda. Eda sa kocova tale na yau ki vuravura. Eda sa tawasei tani mai na mata ni Kalou. Noda sa via kauti keda vakataki keda ni lawalawa na. Ia na ikatolu ni kabakaba sa tekivu me siro sobu kina na cauravou oqo. Na kena ikava, e tukuna tale tu ga na tikina 13, na marau. Nona sa tawasei mai na loma ni vuvale, sa curuma ena dua na vuravura vou ka tu kina na kena marau, na kena veimataqali, na lai marau kina na cauravou oqo. Ia tale ga na iyaloyalo ni noda sa lutu mai na liga loloma ni Kalou. Da sa via marautaka na noda bula ena vuravura eda bula voli kina. E yali kina na iyaloyalo ni Kalou eda vakabauta. Ikalima ni kabakaba e tukuni toka na tikina 14, kere ni dua e wilika na tikina 14. Ia ni sa vakaukekeli, sa qai tubu na dausiga levu na tamata ya, a sa qai dau dodonu sara na kena. Sa yaco na dausiga levu. Sa yaco na dravuisiga vakayalo vua na cauravou oqo. Ya na ka e yaco ina noda bula. Ni da sa lai via marautaka na noda bula ena veika vakavuravura, ena tarai keda na dausiga ni bula vakayalo. Ena yaco mai na via kana ina via gunu. Ena tara mai na bula, noda bula, na dredre ni bula, baleta na cava? Ni da sa tawasei tani mai na vuvale vakalou. Veivakadeitaki tiko ya sa tekivu me siro sobu tiko na nona bula na cauravou oqo. Kaono ni kabakaba, ena tikina e 15. Sa qai laki tiko kei na dua na lewe ni vanua oya, ka sa talai koya sara na tamata oya ki na nona iteitei me vakani vuaka kina. Ya na vanua sa lai yacova na cauravou. Na vanua lolovira ni sa lai vaqara cakacaka. Ya na dravuisiga ni bula sa tekivu me lutu sobu tiko ga na bula. Ya na kaono ni kabakaba sa lai yacova na cauravou. Sa yacova na lolovira ni bula. Sa tekivu me kakadresudresu mai na nona isulu. Sa oti na nona iyau a sulu mai vei na loma ni vuvale. O koya na iyau talei na loma ni vuvale. Ka mareqeti na loma ni vuvale sa mai veitaliataka na nona bula ena vuravura e veivakarautaki kina na Kalou. E kavitu ni kabakaba. Koto ena tikina e 16. A sa lavava na qana e dau kania na vuaka, me mamau kina na ketena, a sa sega e dua sa na tani kina. Na vanua beci duadua sa mai yaco kina na cauravou oqo. Sa voli na nona cakacaka, sa qai soli vua na cakacaka me vakani ira na vuaka. Ni gauna e kauta kina na kedra benu na vuaka, sa lai wasea o koya na kedra benu na vuaka me rawa tale ga ni tawa kina na ketena. Me vakaoti kina na nona waloloi na viakana kei na viagunu. Ia na tinitini ni vanua sa lai yacova na cauravou oqo. Ia tale ga na tinitini ni bula eda yacova na tamata vakabauta ni da gole tani mai vua na Kalou. Na vanua sara ga eda sega ni namaka meda na yacova. Vanua eda sa lai yacova. Sa lai wasea koya na kena na vuaka me kena tale ga. Benu e kena ga na vuaka, sega ni kena na tamata. Na ikavitu ni kabakaba, na vanua sa lai yacova na cauravou oqo. Ia tale ga na iyaloyalo ni bula, na vanua eda sa lai sigalotu, na vanua sa lai lutu dromu kina. Na vanua eda sa lai yacova. Na qai raica, vitu na kabakaba na nona siro sobu na cauravou oqo, sa tekivu me gole sobu. Vei kedatou na veiwekani ena mataka vinaka nikua. Ni gauna eda lutu mai kina na liga loloma ni Kalou, se tiko ga vei keda na iliuliu ni bula. E yaga meda veivutuni, meda lesu, meda lesu. Ni na qai vakaraici tu mai na lesoni oqo, na qai raica tale e vitu tale na ikabakaba me tekivu cabeta cake tale kina na cauravou oqo me yacova na itutu ni bula. Biubiu mai kina na loma ni vuvale. E vitu na kabakaba. Kerea meda dau wilika na tikina 17. Ia ni sa kilai yalona tale, sa kaya, sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu sa voli na nodra cakacaka. Era sa mamau ena madrai ka vo tu yani. Ia koi au, kau sa mate ena viakana. Ia koi au, kau sa mate ena viakana. Sa tekivu me vakilai yalona na cauravou oqo ena vanua sa lai tu kina. Ena matai ni kabakaba, sa vakila na cauravou oqo, e au mo na lesu tale. Au sa mai wasea na kedra kakana na manumanu me keimami kana vata. Sa tevu me vakilai yalona na cauravou oqo ena vanua sa tu kina. Ka bibi meda vakila na vanua eda sa tu kina. Meda kilai yaloda, meda lesu tale vua na Kalou. Matai ni kabakaba, sa i koya na nona vakilai koya na cauravou oqo. E au bagi, e sega ni donu meu tiko i ke. E au bagi meu tiko ga mai na vale ni tamaqu. Tevu o koya me vakilai yalona. Ni sa mai wasea koya na kedra benu na vuaka me kena tale ga. Ena matai ni kabakaba sa tevu me cavu ikalawa tu na cauravou oqo. Karua ni kalawa, nona kaba cake sa i koto, e koto na tikina e 18. Ni dau wilika na tikina e 18. Au na tu ka lako vei tamaqu, kau na kaya vua, tamaqu, au sa ivalavala ca ki vua na Kalou, ka vaka kina vei kemuni. Sa biuta e dua na ka na cauravou oqo, sa nakinaki o koya ena nona bula me sa lesu vei tamana. Ena karua ni kabakaba, sa nakita na cauravou oqo me lesu tale vei tamana. Cavuta vinaka tu na tikina e walu. Au na ia ka lesu vei tamaqu. Sega wale ga ni cavuta vakavosa, sa tevu me nakinaki a bucibucini lomana me lesu tale o koya vei tamana. Ena karua ni kabakaba sa tevu me cavu ikalawa kina na cauravou oqo. Tolu ni kabakaba. Ena tikina e 19. Kere ni dau wilika. Kau sa sega ni kilikili. Kisi au me tautauvata kei dua nomu tamata sa voli. Sa tevu me veivutunitaka na cauravou oqo na vanua sa mai tu kina. E? Nona nakinaki ya sa tevu bucibuci na lomana o koya na vosa me na lai tukuna vei tamana. Veivutunitaka na vanua sa mai tu kina. Ia na iyaloyalo ni bula, na vanua eda sa mai tu kina, eda sa mai tao tiko na noda ilakolako. Dua ga na sala. Koya meda veivutuni, meda lesu vei Jisu. Doladolavi tu ga na ligana, me ciqomi iko vata kei au, meda lesu tale yani vua. Ia na inakinaki sa tevu me nakinaki kina na cauravou oqo. Tamaqu, sa ivalavala ca e lomalagi vei kemuni tale ga. Kakua ni kisi au me dua na luvemu, kisi au me vaka ga e dua na lewe ni nomuni tamata cakacaka. Sa tevu me navunavuci, nakinaki, nakinaki na cauravou oqo. Cavuta na vosa veivutuni vei tamana. Kava ni kabakaba, na tikina e 20. A sa ia ka lako vei tamana, ia ni sa yawa sara, sa raici koya ko tamana, a sa lomana, ka cici ka mokota ka nunuta. Dua na ka tale ya. Cavuta vinaka tu na tikina e 20, a sa ia ka lesu ka lako vei tamana. Kena ibalebale sa tevu vakilai koya na cauravou oqo, nakinaki lomana, vosa ni nona veivutuni sa tevu bucibuci na maroroi lomana. A tukuna o koya, au sa lesu. Lesu vei tamana. Lesu ni gaunisala eda sa mai tu kina. Lesu. Au vale vei Jisu. Au na rawata kina na bula taucoko. Na bula savasava. Na bula e vinakata na Kalou meda bula kina. Ena tikina tale ga e 20. Ena kena levu ra. Ia ni sa yawa sara, sa raici koya ko tamana. A sa lomana, ka cici ka mokota. Ka nunuta. Kena ibalebale sa yaco na veivakabulai. Tama ni gone nona raici koya na luvena ni sa lesu tale yani. Cici yani, mokota. Guca na luvena. Marautaka koya na luvena. E dua na bula e lesu vei Jisu, e tu vua o Jisu me ciqomi iko ena draki ni bula cava o bula voli kina, se na titobu ni bula cava o sa lai yacova. Eda vakatara na ivalavala ca, e waraki keda tu o Jisu me ciqomi keda tale, ena isulu cava ga eda daramaka tu. Kedatou na veiwekani na tavi na nikua. Talanoa rogolevu, da vakila. Ikaono ni kabakaba, ena tikina e 22. A sa kaya na tamana vei ira na nona tamata, dou kauta mai na isulu vinaka sara, isulu ni wai. Daramaka tale ga e dua na mama kina, na kena ivava ni yava. Sa mai vakaisulutaki na cauravou. Sa luva tani na isulu makawa a dara tu, isulu vei ca. Na vua sa lewa cau. Tukuna o tamana vei ira na tamata ca, me kauta mai na isulu vinaka. Kila ni da lako vei Jisu, ni da ciqomi koya, e vakasulumi keda o koya na vei neitou, na ivalavala ni bula. Ni da kai yalo kovi tu ga ni kina na Kalou na veigauna kece sara. Ia na isulu vou, dua na ilakolako vou, kina dua na vuravura vou, e vakarauta kina na Kalou. Kena ikavitu ni kabakaba, tikina 23 na 24. Dou kauta tale ga mai na luve ni bulumakau uro, ka me da kana ka marau. Ni a sa mate na luvequ oqo, ia sa qai bula tale. A sa yali ka, ia sa qai bula tale. Era sa qai vakatekivu me ra marau. Ia sa, sa tekivu me ra reki ka marau. Dua na soqo levu yaco vua na cauravou. Kila ni dua na bula e lesu vei Jisu, reki o lomalagi, marau o lomalagi. Suka bula lesu tale vua e dua na yalo. Lesu yani vei Jisu. Ni tou raica toka na vitu ni kabakaba, kena sa siro sobu na bula, se na cava, sa qai tale me cabeti cake na vitu na kabakaba ya. Da raica ga kina na kaukaua ni Kalou. Da raica kina na bula vakaibalebale se na italanoa vakaibalebale me baleta na gone cidroi. Rawarawa tu ga ni da raica tu yani na kena irairai. Na veika yaco, e levu na veitikina, e qeti keda me da raica. Ia na iyaloyalo sara ni noda bula ni da sikalutu mai na liga loloma ni Kalou. Ni raica tiko ni wiliki tiko na ikarua ni lesoni, se koya na Roma na kena wase 1, ena tikina e 5. Wase 5 na tikina e 1 kei na 10. Au na via vakamatatataka ga vei keda na mama me daramaka na cauravou. E walu. Ka tale e baleta na mama ni veivinakati tale. Kerei ni dua e wilika na tikina e 1. Ena Roma kena wase 5, na tikina e 1. Ni sa vakadonui keda vaka oqo na Kalou ena vuku ni vakabauta, eda sa qai veivinakati vata kei na Kalou ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga. Ia na ibalebale ni mama. Ni sa daramaki na mama, vei ira na gone i liu na mama me ivakatakilakila ni kaukaua, kei na ivola e vakau e tabaki ena mama me vakau. Ni dua na tui e tabaka na mama, na ivola e vakatakila na nona kaukaua. Ia, ni da mai raica na mama e tukuni tiko na lesoni oqo, vakadaramaki vua na cauravou oqo. Kila ni tukuna vakamatata sara tu ga o Paula vei ira mai kina, vei ira mai Roma. O koya oqo, ni da sa vakadonui ena vakabauta, meda na veivinakati kei na Kalou. Oqo sa mai vakadonui kina nomudrau veivinakati kei na Kalou. Nomudrau sa mai duavata na Luvena o Jisu Karisito. Ia na ibalebale ni mama. Baleta na nikua na vakamau sa daramaki na mama. Ia na kena ibalebale tiko. E sega ni ka wale na kena daramaki na mama. Vakamacalataka toka o Paula vei ira mai Roma. O koya oqo, ni sa vakadonui ena vakabauta, meda qai veivinakati ena Kalou ena vuku ni noda Turaga o Jisu. Ia na ibalebale ni mama. Sa i koya na nona vakacegu na Kalou ena sobuta na nomu bula. Sa vakadonuya na Kalou me nomu Turaga, nomu iVakabula. Ni o sa vakamautaka me sa nomu Turaga, nomu iVakabula. Vakatale kina na nomu bula vakaveiwatini. Nomudrau vosa ni yalayala. Koto kina na nona vakacegu na Kalou. Sega ni ka wale. Vua na cidroi oqo. Sa mai sobu na vakacegu vua na cauravou oqo. Na kena ikarua, ena tikina e 2. Sa kauti keda mai o koya ena vakabauta, meda curuma yani kina na loloma savu ni Kalou eda sa bula tu kina oqo. Ena ka oqo eda sa cibitaka kina na inuinui sa tu vei keda ni da sa veivotavota ena lagilagi ni Kalou. Ia bale, drau sa lako ena nona dodonu, ena nona savasava na Kalou. Sa sobu na nona vakacegu, na loma ni vuvale, na bula vakaveitini. Ni sa ciqomi Jisu na nomu Turaga, nomu iVakabula, lako na sala dodonu me vakarautaka ko iko. Ia na balebale tiko ni mama. Sa daramaka tiko na mama ni vakamau, nanuma tiko na nomu yalayala. Mo lako vakadodonu tiko e matana na veigauna kece sara. Mo dodonu tiko e matana na veigauna kece sara. Kena ikatolu. Sa sega ni koya wale na sa dodonu. Sa dau reki ni kana. Ni sa kila sa vu ni dau vosota ni kana. Reki. Io, bula vata kei Jisu. Balebale ni mama ya, na marautaka tu na nomu bula ena veisiga. Ni sa oti mo tiko vaya na veigauna. Vakatalega kina nomu bula vakaveitini, na marautaka tu na nomu bula ena veisiga. Marautaka tiko na veika lelevu, na veika lalai, e sotava tiko na noda marautaka tiko na ilakolako vinaka. Na tikina e 3, ka 4. Na noda veivakatovolei, noda vosota. Na noda veivakatovolei. Ena yaco mai na veivakatovolei ena noda bula na tamata vakabauta. E yaga meda na tudei ena veigauna. Na lagilagi ni veivakatovolei ena yaco mai. Na vei me na kena meca. Jisu na noda uluvatu, na noda inuinui, na loloma, na. Ena yaco mai na veivakatovolei ena noda bula vakaveitini. Ia meda tudei, me vaka na vatu era sa cata matavuvale, sa yaco me vakadei ni tutu ni vale. Ia na veika ena yaco ena loma ni noda bula vakavale. Yaco tale ga na noda bula vakayalo, ni lakolako ni muri Jisu. Me vakadeitaki tiko na mataka vinaka nikua meda na tudei. Kakua sara ni vakayavalati vakararawa na noda bula ni vakabauta na Kalou. Ia na ibalebale tiko ni mama. E walu tiko na kena ibalebale. Kena ikalima na tikina e 4. Sa na dau vosota, sa kauta mai na veivakadonui ni Kalou, kei na nona veivakadonui sa tara cake na noda inuinui. Kena ikalima sa i koya na dau vosota. Dau vosota vakadede. Veika rarawa e sotava tiko na noda bula ni muri Jisu. Dau vosota ya. E tu kina na noda ivakavotoi. Vakacava na kemu vosa, se vakacava na nomu vakacacani ena vuku ni cakacaka vinaka, vosota tiko, vosota tiko. Veika kece oqo sa mai vakacalata tu o Jisu ena dela ni kena vale. Vakatalega kina na ilakolako ni noda bula vakawati. O sivi na gauna dredre eda sa lako curuma tiko. O rau lai cava ena yabaki qo? Gauna oqo e levu na vuvale era dau kabasu kina. Gauna oqo ena kasere kina na veivuvale, na veika e yaco kina gauna edaidai. Io, sa veivakadeitaki tiko na gauna nikua. Vosota, vosota, vosota. Ka rarawa eda sotava tiko. Io, sa vosota, masu tiko, masu tiko vua na Kalou. O koya na qai veivakarautaki. E sa tiki tale tiko ga ni mama. Tara mai vua na cauravou oqo. Dau vosota. Keitou na veiwekani ena mataka vinaka nikua. Ia na iyaloyalo ni bula me baleta na ibalebale ni mama. Kena ikaono, na tikina tale ga e 4. Kena ivitau, na tikina e 4. Na dau vosota sa kauta mai na veivakadonui ni Kalou, kei na nona veivakadonui sa tara cake na noda inuinui. Tara cake kina na nomu kila na Kalou oqo. Nomu vosota e tarai cake kina na nomu kila tiko ga na Kalou oqo. E sega ni lutu sobu. Baleta ni o ni tara tiko na Kalou oqo, ni na vukei iko. Nomu vosota tiko mo vakadei. O koya ena vakatakila vei iko na sala kece ga o gadreva. Ena vakatakila o koya vei iko. Gauna sa sega ni rawa na vosota, a rawa ni cau ina liga, kei na veika tale eso. Vosa tiko vei kedatou na mataka vinaka nikua na vosa ni Kalou, ibalebale ni mama. Ni o na vosota, ena qai vakatakilai tiko vei iko na ka ga e dodonu mo na kila. Ena qai kila tiko ga kina vakavinaka na Kalou vinaka na veika sa vakayacora tiko ena nomu. Kena ikavitu, na tikina ga e 5. Ni sa sega na madua ena vuku ni inuinui. Ni sa sovaraki ki na loma na loloma ni Kalou. Ni sa soli vei keda na Yalo Tabu. Na inuinui, ia na nomu inuinui. Na soli bula, nomu inuinui o Jisu, nomu Turaga, nomu iVakabula. Na sovaraki o koya na Yalo Tabu me nomu ivakuku ena veigauna. Na itavi vakalotu, o veiqaravi kina. Baleta ni o nuitaka tiko na Kalou. Koya eda dabe kina na mataka nikua e sala ni noda veivakatataki cake, noda kila tiko na Kalou. Nomu nuitaka tiko na ka vinaka ni na vakayacora na Yalo Tabu ina nomu bula, ina nomu matavuvale. Kena ikawalu, na tikina vata na lima. Sa sovaraki vei keda na nona loloma. Na loloma e soli tiko ga vei keda na veisiga, na veisiga, na veisiga, na veisiga. E sa yaga meda vakavinavinakataka tiko na nona loloma. Ni rawa kina vei kedaru meda lauta ruga tiko na veisiga yani. Ia, e walu na ka me baleta tiko na mama. Vuqa na gauna eda veitalanoataka tiko na mama, e vakatututaka na iVola Tabu Makawa. Tabaki kina na ivola me vakau tale ni nona matanitu. Ia na ibalebale ni mama. Vauci kina na vuvale, vauci kina na bula ni tamata, na nona ciqomi Jisu me nona Turaga, na nona iVakabula. Ni gauna e ciqomi Jisu kina me nona Turaga, na nona iVakabula, ibalebale ni mama e walu, tiko na vakacegu, donu, reki, lagilagi ni veivakatovolei, na dauvosota, na nomu kilai, na nomu kila, na nomu inuinui, na loloma. Ia mo sa tu na vakabauta, na inuinui, na loloma. A ka tolutolu oqo sa uasivi iratou na loloma. Na Kalou o nuitaka, na Kalou o vakabauta. Ia mo cakacakataka, cakacakataka na cakacaka ni loloma. Vakataka vei na Kalou mo vakataka. Ia na bula ni veivinakati. Nomu veivinakati kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, kei na nomudrau veivinakati tale vakaveiwatini ena vuravura eda bula voli kina. Ia na kena vakataucokotaki tiko na noda ilakolako ni muri Jisu. Ni vinaka na vuvale, na qai vinaka na noda qaravi Kalou. Na sega ni tu vakaivaca na vuvale, na noda qai qarava na Kalou. Ni sa tu vakavinaka na noda bula vuvale, na qai rawa ni tu vakavinaka na noda qarava na Kalou. O koya e raici keda na veisiga, na veibogi, sa na noda ka, noda vunitaka rawa. Ia na bula ni veivinakati. Da lako mai na siga nikua meda veivinakati tale kei na Gone Turaga o Jisu. Vakavoui tale kina noda bula ni vakawati, noda vakaraici keda tale vakayalomatua ni loloma vinaka oqo. Balebale ni gauna e cidroi na veika me talanoataki kina na Roma, sa nuitaka. Oya e so na ikabakaba eda na kaba cake kina, e vakadeitaki tale kina na noda marautaki mai na matanitu ni Kalou. Ena vuna sa vakarautaka. Da raica na yalo ki Jona. Jona, talai i Ninive, e dro ko i Tasisi, mai na dela ni wavu ki na loma ni waqa. Sa tekivu me sirisoso ko Jona mai na loma ni waqa. Cava e yaco? Na covulaca loma ni waqa, wasawasa. Vakarau ira madigi, sa mani tukuna o Jona, io, mo biuti i wai. Viritaki i wai o Jona ena kete ni ika. Sa tekivu Jona mai na kete ni ika, mai na kete ni ika, qai masu o koya vua na Kalou. O me i tesi, au a tagi vei kemuni na Kalou. Qai rogoci koya na Kalou. Vula sa lewe cava o Jona na kete ni ika. Masu koya tale na Kalou ena vula ga tale kina. Keda na gone nikua na talevoni. Na cava na latina, so na vanua sega ni o talevoni rawa kina. Na lako mada ga wasawasa mo lotu, sa sega na talevoni. Ia. Na macawa vou a rauta na sere a Road to Glory. E bale vou na cava na tiko loma na wasawasa, tiko ni kete ni ika. Jona tiko mai na kete ni ika, qai masu. Talevoni o koya vei Jisu. Talevoni. Taniela na nona biu na qara laioni. Talevoni vei Jisu. Se vua na Kalou, talevoni koya. Ia na dredre kece ni bula sa biu yani. Mesaki, Setiraki, Epetinigo. Na loma ni dra ni bukawaqa. Beka na talevoni vei cava? E? Tou masu vei Jisu. Mo vei Kena ibalebale, ka bibi na noda dauvosota. Veidredre ni bula eda vakavulica. Vakalotu, vakavuvale, tiko vei keda na dauvosota. Gole vua ena masu, koya tu vata, vata tu na liga, na rogoci keda. Sa vakanuinui ena siga levu edaidai, ni na veiceguvi, veivakalougatataki na Kalou na Yalo Tabu ena vuku ni nona vosa. Da mai bula mai kina na mataka nikua. Ka noda ivakaukauwa. Ena noda veisiga. Kila vua na Kalou, na vakalougatataka na nona vosa. Ena sa mai veisiga sa tiko kina na mataka nikua. Ka na ka tini tale na noda qaravi vakayalo, na noda sere sa vakarautaki. Oti na sere na qai kerei na lima